और दादा, सब सामान ले लिदो के? हाँ सेठ बा, अबार सामान तो सब लेवाई गयो है। बरसात आई री है, छतरियां-छतरियां सब लेवाई लिदी है, किराना सामान ले लिदो, बीड़ा बंडल ले लिदा है, पर्ची, फेर जरूरत पड़ती जा, लई जावांगा। हाँ, आपणे लीधु, आपां रिक्शो लीधु है, अड़ी रे रिक्शो लीधु, आपणे काम करे अड़ी रे लीधु रिक्शो। तो वंती मेली जावांगा, अन सामान ले जावांगा धीरे धीरे। का दादा, लीधु कई? हाँ, मैं कीधु लई ला, हाँ, पड़्यू है, कदी थोड़ो बहुत खर्चो पानी तो लिखरे। सेठ बा यार नौकरी करी जा, कदी बाय चांस थोड़ो बहुत आपणे लिखरे के यार, खर्चो पानी नानो मोटो। हाँ, सही बात है सेठ बा, सामान लाणो रे, तो लिखी दे, पर्ची दे दे, बाजार जाई ने ले आओ, टेम्पा में मेली ने, न्यू लावा कोनी। हाँ, सही बात है, यो मारा बढ़िया होई गयो यार, अड़ी रिक्शो लई लीधु, अब मारा बढ़िया होई गयो, अने कही दूं कि जा सामान लेने आ, तो ले आवे परबारो जाई ने। आपरे गाम में आजकल चोरियां ज्यादा वई री यार, हैं? टंडा ने पैसा ने सब काढ़ी रहा। आया था लोग, आपरे गाम री बात कर रहा था कि यार, उन्हें पैसा काढ़ी दी ने, अबार तक मली कोनी। सही बात है नी? हाँ, सही बात है। चोर घणा हिंदा वई गया है, दो तीन जना पैसा काढ़ी गया है। अरे, पकड़ में आई रहा कोनी ने, हाट में लोका जाए जाए ने, बेटा पर ध्यान नी है हाल। ओ दादा, क्यां घूमी रहा बुढ़ापा में टेनको लईने? ओ सेठ बा, आयो तो, तो बड़ा नंडे आयो तो, अड़ी रिक्शो लीधु नी आपणे। हाँ, दोस्त है आपणो, अड़ी रिक्शो लीधु, मैं तो अंडे जाऊंगा, नंडे आई जाऊंगा। ले ना, वई गयो काम, साला के। थाको वई गयो काम, लेवाई गया थाके डंटिया डंटी। हाँ, ये गेड़ियो लीधु ने खाड़िया लीधी, फटी गई थी, मैं तो बरसात आई थी, ले लो अबे, हंडो जाई रो तो आईने बई जाऊं, मने कौन ले जाए लगती। हाँ, चलो, चला, साला, फेर पानी आवा री, कोई रो मौसम खराब हुई रो, कहीं ना कहीं पानी आई जागा तो साधन है आपणा कने, सामान है, वैसे रिक्शा में पलरे तो कोनी, पर वेगी टेम पर चल जाता तो हाउ रे। अबार तो रिक्शा थी एक दन में एक चक्कर तो वई जा। हवेरा में सामान ले आऊं, दुकान टेम नी वे अतरे सामान ले आऊं, ने फिर बाद में दुकान खोल लूं। हवे टेम ती लिखरो, अबे कई है के पानी आवा री को वई रो, ने मौसम भी खराब वई रो। हाँ, ने वाटा ही खराब है आपणे वहाँ, धीरे धीरे जाऊंगा, टेम लागेगा। करे वो, थैलो मेल दीधो के रिक्शा में, मेल दीधो थैलो आपणो सामान रो? ओ, कदीरा मेला मेलू करी, बांधा बुंधू करी कम्पलीट कर लीधो, माई मेलियो, मैं ऊपर नी बांधियो, मैं तो माई पासे डिक्की है, वणी में मेल दीधो वणी रिक्शा री। मने लगे थी, पानी रो मौसम खराब है, कहीं ना कहीं पानी आई जाएगा, तो कहीं पला पलू हो जाए सामान। चलो, चलो, देर मत करो, अब लिखरो फटाफट। मने ले जाजो रे, मने न्या मत राखी जो ने, क्यां रुकूंगा रात रात, सेठ पर करे भले रोटा पानी खाऊं। हाँ, या दुकान में कर दूंगा बिस्तर ने रोटी पानी दे दूंगा। हाँ, रुकी जाजो। अरे नी, नी, करनी रुका मत, जाऊंगा हंडो हंडो, 1 घंटा, 2 घंटा नी करूं। लो दादा, सालो फटाफट, बो रिक्शा में। साला सेठ बा, बई गया के? ओ भैया, सालन दे, सालन दे। का पानी कई कर रो यार, पानी अतरो गाजी रो ने मेली रो ने कुटे नी जाऊं आपणे। हाँ। के दादा, गाढ़ा पकड़ीने बीजो, हाँ, क्यां पड़ा पड़ू मत वई जाजो, माथे आई जाओ कोने। अरे, मूं पकड़ीने बैठा हूँ, अड़ान काठे हालवा नी दूंगा, सालन दे तो कई बात नी। हाँ, कई कोनी, धीरे धीरे सल्या जावांगा, पानी का आखो दन थोड़ी आवेगा। विजरा वई री ने गाजी रो ने कई है, मलक लंबी चौड़ी दुनिया है, क्यां ही पड़ी जाएगा। का सोर है, हाथे आया कि नी आया, कई खबर है कि नी? ओ, कई खबर कोनी, कणक्या सोर गोता खाई रहा, कणक्या गोता खाई रहा ने, पुलिस भी आई थी, उन दन ने लिखी गी ने, देखी गी ने, फिर भी हाल पकड़ाना कोनी। पकड़ा जागा, पट्ठा क्यां जागा, कदी न कदी पकड़ा जागा के। मन लागे कई भी को यार, कोई न कोई तो मली तको है, गाम रो भी है यार, भेदी है कोई न कोई। हाँ, वई सके, कई करो अबे, दारू कुटे मलक है, वई सके कोई न कोई थोड़ा बहुत पीवा र चक्कर में कई दे। अरे तो हमें देखीने सला यार, कणक्या गोता खावा लागे, खड़ा कुदाड़ो बड़ा बड़ा ने। अरे नी कुदाड़ो, यो धीरे तो साली रे, थोड़ा बहुत तो खड़ा आवे, कई हवे जा थोड़ी है, कई डसकन लागेगा। पर असी विजरा तो कदी देखी कोनी यार, अतरो खतरनाक पानी गाजी रो यार। देख तो सही। यो है ने, रिक्शो ले आए यार, आपणा तो बढ़िया रियो। ये कोई लई नी जाता बाजार। आपणे सेठ बा रे हर हफ्ते सामान लानो ज पड़े। तो आराम ती घूमनो वई जा, नानू मोटू काम भी वई जा। हाँ, सही बात है, आपे थोड़ा बहुत साथ दे दो, मारो वई जा काम के। हाँ, अरे, वो एक दिन बात करी के सेठ बा रिक्शो ले लां कई? मैं कीधु ले नी तू तो, दूसरा ने भाड़ू दे रहा, असो थने दांगा, टेंशन का ले, ले तू तो। हाँ, धीरे धीरे बाबा, ये गरीब है, कई कोनी अड़ी रे, थोड़ा बहुत तो साधन सईजे, दुकान थी ने दुकान थी, आई थी पूरू करी जा। करे कई वियो, टेम्पो का रोक दीधु, बंद का करियो? दादा, कई खराब हुई गयो दिखे यार, कई। का पानी कई करेगा यो पानी? विजरा वई री, ते ने पानी मने घरे भी जावन देगा। चा रो प्यालो बनाओ नी, जान फंसी गई। अरे, थे तो घरे तो हो कम से कम। अरे यार, अड़ी नानी रा पापा आए कोनी अबार, गया बाजार में सेठ पांडे, ने विजरा असी वई री ने, कई करा, वादरा ही विजरा वाजी री, कड़ड़ कड़ड़ कर री ने। मम्मी, मम्मी, पिताजी आवेगा तो केरिया लावेगा, मीठी मीठी केरिया लावेगा कई? का ओ थने केरिया रो हुजी रो, असो पानी गरजी रो असो, क्या दुकान खुलेगा असा पानी में? कई टेम्पो लई गया कई, टेम्पो गया कई? हाँ, टेम्पो गया, पर अपन के नगे थो असो पानी आई जाएगा। यो पानी तो मैं असो देख्यो ही कोनी कदी, घणो खतरनाक आई रो पानी हो कई। ओ भाई, मूं भी जाऊं कई, मारे घर हुनु पड़ियो, ने सोर भरी जागा पानी वरता में। हुनु पड़ियो घर मारू, तारू दे नी आई ने, हाकर दे नी आई, खुल्लू ज मेली ने आई। हमें सोरा भरोसे मेली ने आई, कहीं ना कहीं अटक सान्यू जेव तो। ओ भाई, रुकी जाओ, कई करे जाईने, कई लई जागा आपणे घर में थी, और रुकी जाओ। अरे, लई तो कई जा, सोरू इकल्लू है, कहीं ना कहीं लिखरी जागा बाने, वादरा ने विजरा वई री है, कहीं ना कहीं गोता खावा लिखरी जा। वाह, जीजी, मूं ना नी कहूँ, देखो, धीरे से चल जाओ, घर तो मेरे मेरे है, धीरे से चल जाओ, पाटी देने, ध्यान राखजो। हो, चल जाऊंगा, पासे दरवाजे लिखरू, आई क्या, मैं तो लिखरू। अरे यार, पार्टनर आया नहीं यार, कब चलेंगे काम पे? अरे, आ गया भाई, आ गया, मैं कभी का इंतजार कर रहा था, पानी बहुत आ रहा था, अभी रुका मैं। क्यों, चलना है कि नहीं चलना? पानी का मौसम हो रहा है यार, कभी आगे बरसात भी हो सकती है यार। चले क्या? कोई न कोई गाड़ी आएगी, पकड़ लेंगे। अरे, चोरी करने का मजा तो रात में ही है ना, बरसात में ही है। आई बात समझ में? हाँ, चलो चलते हैं जंगल में ना, वहाँ पे गाड़ियाँ घोड़े आएगी, उसको पकड़ लेंगे। चल फिर देर मत कर, निकलते हैं। चल निकाल निकाल, गाड़ी निकाल यार, वहाँ जंगल में छुप जाएंगे जाके, ने जैसे ही कोई आएगी गाड़ी, पकड़ लेंगे। चलो ठीक है, चलते हैं। क्यों रे, तू तो सादे सिंपल कपड़े में आ गया, पहचान में आ जाएगा साले। तो यार क्या करूँ मैं, कौन से कपड़े पहनूँ मैं? एक काम करते हैं, दोनों ड्रेस बदल के जाते हैं, सालो पहचान लेंगे, कूटेंगे अलग से लोग। चल तो फिर ड्रेस चेंज करके आते हैं। अब हुई ना बात, अब तो कहे क्या तू, क्या मैं भी नहीं पहचान रहा तेरे को। चल चल चलते हैं यार, चल जल्दी चल, चल चल बैठ यार, फटाफट बैठ। उड़ने दे फटकारे, चलने दे तो। चलने दे, चलने दे। बढ़ा बढ़ा, स्पीड बढ़ा जल्दी से। अरे चल तो रही यार, बरसात होने शुरू हो गई यार, क्या करे फेर? अबे पानी रो मौसम है, पानी तो आवेगा। ये आपणे कपड़ा काहे ती पेरिया, नगे तने? शक नी वे, आई बात समझ में? ने आपणे पहला इस तरह आई गया था, तो आपणे देखी ले, अबे गांव में आपणे रेवड़ा ओळखी ले लोग। अरी वास्ते ये कपड़ा पेनना पड़े, हाँ। ये अरी वास्ते काम आवे, आई बात समझ, दिमाग ती काम करनो पड़े। पानी आई गयो रे खतरनाक पानी, पानी भी मानी रो कोनी, खतरनाक आई रो पानी। आवन दे, आपणे न्यू पलरांगा कोनी, आपणे न्यू वरसादी कपड़ा है, हाँ, टेंशन नी लेनी। ने और लोका ओळखे कोनी यार, टेंशन नी लेनी का। मने लागे आज है नी, हाट है आज तो बाजार रो, तो सेठ बा कई सामान लेवण आया होगा, तो मलक गाड़ी आई रही है पर हाट में, कोई न कोई कई न कई सामान लाई जावेगा, निपटे जांगा आपणे, सामान ले लांगा, हाँ। और नी तो कई, आवा जावा रो खर्चो तो काढ़नो पड़ेगा के यार? हाँ यार, मलक दिन वई ग्या, आपणा ने गांव में गश्त सालू वई गी, तो आपणा मोको नी मल रो यार, वो टीवी तो कई री मने ने। वा, एक काम कर, जंगल आवा रो अबार, आपणे गाड़ी न्याज मेलता, ने फिर पगे पगे सालांगा, वहाँ जंगल में सालांगा, ने वहाँ बांगा आपणा हंपाई ने वाट में। हाँ, फिर पकड़ांगा। चलो ठीक है।